ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ᱾ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱫᱚ ᱞᱚᱜᱤᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱵᱮᱥᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱞᱚᱜ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱚᱠᱚᱡ ᱦᱚᱸ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱟᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱪᱚᱜ ᱠᱚ᱾ कैसे दिए? कैसे पुआ? ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱚᱯᱷᱤᱥ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾ तुसी ना जाओ। ᱵᱟᱭ᱾ ᱦᱮ ᱜᱟᱭᱤᱥ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱛᱚ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟᱭ ᱚᱯᱷᱤᱥ, ᱚᱯᱷᱠᱳᱨᱥ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱮᱝᱠᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟᱭ ᱵᱮᱝᱠ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱱᱟᱥᱛᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫ ᱟᱹᱧ ᱚᱱᱟ ᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱞᱮᱱ ᱜᱤᱧ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱩᱢ ᱞᱮᱱ ᱜᱤᱧ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱶ ᱨᱚᱲᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱮ ᱜᱟᱭᱤᱥ, ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱹᱧ ᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱱᱟᱹᱠᱤᱡ ᱯᱷᱩᱨᱪᱟᱹᱭᱮᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱛᱟᱥᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱥᱮᱫ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱥᱮᱫ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱱᱟᱡᱟᱨᱟ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱨᱟ ᱠᱷᱤᱡᱩᱨ ᱜᱩᱲ ᱦᱟᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱴᱩᱠᱩᱡ ᱠᱚ ᱟᱠᱟ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚ ᱚᱰᱚᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱪᱮ ᱜᱩᱲ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱪᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱚᱱᱮᱨᱮ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ, ᱪᱮᱫ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱟ ᱜᱚᱰᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱮᱱᱟᱱ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟᱭ ᱚᱯᱷᱤᱥ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱩᱨᱩᱵᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱠᱚ ᱦᱟᱴ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱤᱧ ᱵᱩᱫᱷᱵᱟᱨ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱦᱟᱴ, ᱱᱟ ᱟᱯᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱯᱮᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱠᱷᱚᱱ 10 ᱵᱟᱨ ᱜᱟᱱ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱫᱤᱧᱟᱭ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱠᱤ ᱯᱟᱪᱷᱮ ᱵᱳᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱪᱷᱮ ᱵᱳᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱣᱟᱞᱟ ᱵᱳᱨ, ᱵᱳᱨᱤᱝ ᱣᱟᱞᱟ ᱵᱳᱨ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱣᱟᱞᱟ ᱵᱚᱨᱚᱜ ᱣᱟᱞᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱰᱟᱨᱱᱮ ᱣᱟᱞᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱠᱩᱞᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱠᱤ ᱵᱟᱢ ᱵᱳᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ? ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱟᱢ 10 ᱵᱟᱨ ᱯᱷᱳᱱᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱯᱟᱠᱠᱟ ᱵᱳᱨᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱮ ᱜᱟᱭᱤᱥ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱰᱮ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱳᱨᱤᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫ ᱟᱹᱧ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱠᱤ ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱠᱥᱯᱮᱠᱴ ᱞᱮᱫ ᱟᱹᱧ ᱠᱤ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱟᱨ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱤᱧᱟᱹᱜ one of the most favourite place ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱨᱮ ᱫᱟᱜ ᱫᱩᱞ ᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱠᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱤᱞᱠᱩᱞ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱠᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞᱤ ᱛᱮ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝᱜᱟᱞᱤ ᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞᱤ ᱛᱮ ᱵᱤᱞᱠᱩᱞ ᱵᱟᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱨᱚᱲᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱳᱞᱜᱟᱯᱯᱟ ᱦᱚᱸ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱷᱩᱪᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟ ᱦᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱩᱞᱞᱟᱲ ᱣᱟᱞᱤ ᱪᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱪᱮ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ, ᱪᱩᱠᱟᱹᱜ ᱨᱮ ᱪᱟᱭ ᱮᱢᱚᱜ ᱟᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱟ ᱦᱤ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞᱤ ᱜᱟᱱᱟ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱠᱚ᱾ ᱩᱯᱷ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱧ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱞᱠᱩᱞ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱞᱠᱩᱞ ᱵᱟᱝ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱜᱟᱞ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮ ᱜᱟᱭᱤᱥ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ᱾ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱫᱚ ᱞᱚᱜᱤᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ, ᱵᱟᱛᱟᱣ᱾ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱮᱥ᱾ ᱞᱚᱜᱤᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱞᱚᱜ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱫ, ᱟᱠᱚ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚ 11 ᱵᱟᱡᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱞᱚ ᱠᱚᱢᱯᱞᱮᱱ ᱯᱮ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ᱾ कैसे दिए? कैसे दिए? कैसे पुआ? 25 टका। नहीं, नहीं, लेंगे नहीं। ᱦᱮ ᱜᱟᱭᱤᱥ, ᱛᱚ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟᱹᱧ ᱚᱲᱟᱜ ᱟᱨ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱫᱚ ᱵᱚᱞᱚᱭᱮᱱᱟᱭ ᱵᱨᱟᱱᱪ ᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱴ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱠᱤ ᱟᱡᱟᱜ ᱵᱮᱝᱠ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱥᱴᱚᱢᱟᱨᱥ ᱠᱚ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱪᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱡᱚᱦᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱦᱨᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱮᱥᱯᱮᱠᱴ ᱮᱢᱟᱭᱟᱠᱚ᱾ ᱵᱤᱥᱛᱤ ᱫᱚ ᱯᱟᱞᱮᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱮᱥᱯᱮᱠᱴ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟᱭᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱟᱪᱟᱨ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱛᱟᱭ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱥᱴᱚᱢᱟᱨᱥ ᱠᱚ ᱠᱤ ᱟᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱦᱟᱴ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱛᱟᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱛᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟᱹᱧ, ᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱪᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ, ᱢᱚᱴᱤ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ, ᱮᱥᱮᱞ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱤᱧ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱪᱮᱫ ᱯᱷᱚᱨᱚᱠ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱚᱨᱚᱵᱽ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱵᱤᱞᱠᱩᱞ ᱵᱟᱝᱟ, ᱠᱟᱹᱡ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱨᱚᱵᱽ ᱛᱟᱭ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱤᱧ ᱠᱮ ᱮᱠᱥᱮᱯᱴ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟᱭ, ᱤᱧ ᱞᱟᱠᱤ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱤᱡ ᱜᱟᱛᱮ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱤᱭᱟᱹᱧ᱾ Thank you Lukhi, and I love you. ᱛᱚ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟᱭ ᱠᱤ ᱤᱧ ᱫᱟᱠᱟ ᱩᱛᱩ ᱤᱥᱤᱱ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱡ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱩᱛᱩ ᱠᱚ ᱤᱥᱤᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱭ, ᱵᱟᱠᱤ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱯᱨᱩᱵᱷ ᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱠᱤ ᱤᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱹᱧ ᱫᱟᱠᱟ ᱩᱛᱩ ᱤᱥᱤᱱ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱟᱢ ᱫᱟᱠᱟ ᱩᱛᱩ ᱟᱞᱚᱢ ᱤᱥᱤᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱠᱷᱩᱫ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱥᱤᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱴᱮᱥᱴ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱡ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱤᱧ, ᱦᱟᱯᱮ ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱤᱧ ᱨᱚᱲᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱴᱮᱥᱴ ᱧᱚᱜᱟᱵᱚᱱ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱧᱮᱞᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ᱾ Oh no! ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱨᱚᱝᱜᱚ ᱠᱮᱜᱼᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱮ ᱪᱚᱴ ᱪᱟᱸᱫᱚ᱾ ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱨᱤᱭᱮᱠᱥᱚᱱ ᱮᱢᱟᱹᱧ ᱦᱟᱸᱜ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱪᱚᱞᱚ ᱴᱮᱥᱴ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱟᱨᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱤᱥᱤᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨᱮ ᱜᱟᱡᱟᱵ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱤᱧ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱶ ᱨᱚᱲᱟᱹᱧ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱦᱮ ᱜᱟᱭᱤᱥ, ᱛᱚ ᱤᱧ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱮᱱᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱥᱟᱲᱮ ᱯᱟᱸᱪ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱠᱮ ᱟᱹᱜᱩ᱾ ᱪᱮᱠᱟᱭᱟᱢ ᱥᱮ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱧᱚᱜᱚᱜ ᱟᱭ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱤᱧ ᱠᱮ ᱤᱫᱤ", ᱟᱨ ᱮᱱᱟᱝ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱦᱚᱸᱧ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨ ᱥᱩᱭᱮᱴᱟᱨ ᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱮᱠᱷᱚ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱶ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱦᱚᱪᱚ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱫᱚ, ᱵᱮᱥᱴ ᱯᱷᱨᱮᱱᱰ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱤᱧᱤᱡ᱾ ᱵᱟᱭ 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 ᱵᱟᱭ, ᱢᱟᱛᱟ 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 ᱢᱟᱛᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ, ᱟᱵᱷᱤ ᱵᱟᱭ, ᱦᱟᱸ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱥᱮᱫ ᱛᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ, ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱥᱚᱨᱴᱠᱟᱴ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱞᱚᱝ ᱠᱟᱴ ᱦᱟᱛᱟᱣᱮᱫ ᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱱ ᱜᱮᱴ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱳᱰ ᱨᱳᱰ ᱛᱮ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱹᱡ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ, ᱵᱤᱥᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ ᱞᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱜ ᱵᱨᱟᱧᱪ ᱞᱟᱛᱟᱨ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱯᱷᱳᱱ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧ ᱟᱨ ᱟᱬᱜᱚᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱟᱸᱜ, ᱟᱨ ᱤᱥᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱚᱲᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱱ ᱯᱮ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱫ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱡᱩᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱤᱧ ᱥᱟᱶ ᱵᱟᱠᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱞᱮᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱮᱛᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱡᱟᱫᱟ ᱠᱤᱭᱩᱴ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱤᱱ, ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱦᱚᱞᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱫᱟᱞ ᱢᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱚᱠᱛᱚ, ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱞᱚ ᱚᱱᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱚ, ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, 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 ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱫᱟᱠᱟ ᱩᱛᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱮ, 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 ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱚᱜ ᱟᱭ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱟᱜ ᱫᱟᱠᱟ᱾ ᱮᱱᱟᱝᱟᱜ ᱩᱛᱩ ᱜᱮ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ ᱟᱨ ᱨᱩᱴᱤ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱤᱥᱤᱱᱟᱜ ᱩᱛᱩ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ कौन सा? ᱱᱚᱣᱟ? ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱤᱭᱮᱠᱥᱚᱱ? ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱢ᱾ Thank you. ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱛᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱟᱹᱞᱤᱧ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱟᱡ ᱫᱚ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱮᱠᱞᱟ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱹᱧ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱱ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱮᱜ ᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫ ᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱵᱳᱨᱤᱝ ᱮᱱᱟ ᱯᱮ ᱯᱟᱞᱮᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱳᱨᱤᱝ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱛᱷᱟᱢᱥ ᱟᱯ ᱮᱢ ᱛᱟᱨᱟ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ, ᱟᱨ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱛᱟᱨᱟ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱳᱭ, ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱞᱚᱜ ᱟᱜ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ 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 ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱛᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ Good night and love you all. ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱤᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱮᱜᱼᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱠᱤ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱨᱟᱹᱜᱤᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱵᱟᱭ ᱵᱞᱚᱜ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾